Kitabu cha Isaya, muryango wa 54, nguma ya Sayuni idzayo. Mstari wa kwanza. Bwana anaamba, imba hewe uriye tasa, uwe uriye kuzhalire, luta mumiro uimbe. Hewe uriye kumanya utsungu wa kuzhala, mana ana a ye muche arerichirwa ni anji kuriko a iye ariyehalwa. Ngeza nafasi ya hemaro, kunjula zhandaruwa zha makalogo, usizizuliye bule, ngeza ure wa nyugwezo. Vikote tototo vigingi zha hemaro, mana undaenera luhande lwa mukono wa kurya na lwa mukono wa kumotso. Kizhazicho kindagala mataifa na kuhenda midzi iriyokala gandzo iishi at'u. Usogohe mana k'undagwirwa ni haya, na usikale na wasiwasi mana k'undaibishwa. Undasahau aibu ya ujanao na kavudho urikohenderwa wakathi urihokala gungu. Kwa kukala muumbio nde mulumeo, Bwana wa majeshi ndo dzinare. Mweri wa Israeli nde mukombolio, iye anaifwa Mulungu wa dhunia yosi. Mana Bwana andakwiha here muche arerichwa ni mulumewe, na akihuzunishwa moyoni mwakwe. Wahuzunika here muche wa uthana na usichana arichwaho ni mulumewe. Vizho ndo Mulungu aambazho, nakuricha kwa muda mufuti thu, ela kwa mbazi nyinji nindakuudzya kaheri. Kahi za koro nyinji nakuricha kwa muda mufuti, ela kwa mahendzo ga kare na kare nindakuonera mbazi. Vizho ndo Bwana mukombolio aambazho. Here nirizhoapa wakathi wa Nuhu kukala madzi k'agandaibiningiza tsi kaheri, vizho nazho ninaapa kukala sindakutsukirirwa na sindakuchemera kaheri. Idzaho mirima indauka na virima vishalahuswe, sindaricha kukuhendza. Kidza kilagane changu kukala nindamup'a dheri, k'akindauka bule. Vizho ndo Bwana akuoneraye mbazi aambazho. Hewe uriyeteswa na kutsufwa kuno na kuno ni luvutho bila kufarijiwa. Lola, nindakujenga na mawe ga kima na kuika misinjiyo na yakuti ya buluu, nami nindaijenga minarayo na akiki thune na miviriyayo niijenge na alimasi na mihaka yosi niijenge na mawe gafahizago. Na anao osi mandafundishwa ni Bwana, nao mandakala na dheri rinji. Undakala imara kahi za kuhenda hachi, k'undaonerwa kamare, mana k'undaogoha kit'u, na k'undakala mwoga kamare. Mut'u yeyosi andiyekushambulia andakala anavihenda kitswache, na yeyosi andiyekushambulia undamushinda. Lola, namuumba musanya asanyaye silaha na moho wa makala, kidza namuumba mwanongi ili anonge-nonge. Kila silaha indiyotengezwa kukupigira uwe, k'aindafaulu bule, na kila mut'u andiyerungara kukushithaki undamushinda. Uu ndo uritho wa ahumiki a Bwana, na hachi yao imbolayo kwangu mimi. Vizho ndo aambazho Bwana.